Gangnî, gagner. Il a gangnî à l' lotrîye. Il a gagné à la loterie. Garanti, assuré. Ène rèsponse garantîye. Une réponse assurée. Bisbrouye, de la brouille. I gn-a dèl bisbrouye dins l' mwin.nâdje. Il y a de la brouille dans le ménage. Dèl blèfe, de la bave. I gn-a dèl blèfe su m' mwin. Il y a de la bave sur ma main. Boutike, magasin. Èle a candjî di boutike. Elle a changé de magasin. Brète, altercation. Ène brète avou s' vijin. Une altercation avec son voisin. Brins, excréments. Dès brins su l' trotwêr. Des excréments sur le trottoir. Pape. Bouillie. Ès' mindjî, c'èst dèl pape. Son plat, c'est de la bouillie. Pape, la colle de farine. Èle a mètu dèl pape su l' tapis. Elle a mis de la colle sur le tapis. Papî, papier. Lès papîs sont dins l'eûwe. Les papiers sont dans l'eau.